Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e faahi tapu kua mole ne kua hoko atu ai e tau hukui mai he tau faahi malolō tino mo e tau matakau sipote he Pasifika, ke fakatutala ke he tau puhala kua maeke he tau atu motu ke tukutuku hifo e tau numela tau gagao nākai pikitia, mo e fakaohooho ai foki e tau tagata ke faofao e tau tino. Ko e matakau mai he motu ne tokoua e hukui mai he faahi malolō tino, mo e tokoua foki e hukui mai he tau faahi tau sipote, ne kua o atu ai ke fakakite e tau fakaholoaga mai i Niue, mo e onoonoaga ke fakamalolō ai e tau matutakiaga he tau matakau ne ua. Ne kua fakatutala ai mo e taha hukui hagaao ia ke he fonoaga nei. Ha mautolu a onoonoaga ke he magaaho nā, ke he lali ke fakamalolō e, ko e partnership he faahi malolō tino mo e faahi he sports. Ko lautolu ne lagomatai atu ke he tau fakaholoaga ke he sipoti, ke he tau motu takitaha. Ko e heigoa e tau fakaholoaga ne kua maeke ke lagomatai he faahi malolō tino ke fakamalolō atu ke he tau fakaholoaga gahua he matakau sipoti, ke lagomatai ke fakaohooho e tau tagata he tau motu ke faofao ha lautolu a tau tino. Ti ko e ha mautolu a tau mena ne kua maama ke he magaaho nā, ne kua liuaki mai mo mautolu ke he magaaho nei, ko e amaamanaki a mautolu ke liu ke nonofo ke fono foki mo e ha mautolu a tau faahi gahua takitaha, faahi gahua he faahi malolō tino, pihia foki ni mo e faahi gahua sipoti. Ko e heigoa e tau mena hane kua maeke a mautolu ke taute, ke fakamalolō ke partnership ia. So ko e heigoa e tau mena he faahi malolō tino ne maeke ke lagomatai atu ke he faahi sipoti, ko e heigoa he faahi sipoti ne maeke ke lagomatai mai ke he tau fakaholoaga he faahi malolō tino. So onoono fakalahi ke he fakaaogaaga ia lautolu, ne kua fita ni e putoia ke he tau sipoti, ke market, tuga pehē ke market e fakaholoaga he faahi malolō tino, tuga ia e tau smoke free campaign, po ke fakaohoohoaga e tau tagata ke kai e tau mena kai fakamalolō tino, pihia foki mo e tau ke ua inu lahi ka ha e kava mo e fakamalolō ke faofao e tau tino ke moua e tau malolō tino. Fai fakakiteaga foki ke he fonoaga nā e falu a tau fakaholoaga ke he falu a motu ne kua fita ni taute ke he magaaho nei, ke lali ke tukutuku hifo ha lautolu a tau numela he tau tagata nākai pikitia. So onoono atu foki a tautolu ke he motu ko Nauru, taute e lautolu he tau aerobics. Ti mailoga e tautolu, mena kamata foki a tautolu ke taute e aerobics ia ke he tau matakau he tau matua fifine ke he taha magahala, ti kua mo tulutulu hifo tei ka ha he magaaho nei. Ti kaeke ni ko e falu a mena ia ne kua manako e tau matakau ne ua ke lagomatai atu ki ai, ke liu ke fafagu mai e matagahua ia, ka e lali ka ha ke putoia ai foki a lautolu he tau aoga, pihia foki ni mo e tau mamatua he tau loto kaina ne maeke agaia a lautolu ha ke faofao e tau tino. Ti fai onoonoaga foki ha mautolu a matakau ke he taha fakaholoaga he matakau Australia, fakahigoa ai ko e Heart Moves, ti fakamahino ni ka ha e fakaholoaga ia ki a lautolu kua fita he moua e tau gagao nākai pikitia, ti nākai maeke foki a lautolu ha ke faofao fakalahi ke he ha lautolu tino ha kua fita e fai lekua ke he ha lautolu tau hui, po ke ha lautolu tau tino foki. Ti lahi ni e tau faofao ia ke lata mo lautolu. Ti fai onoonoaga foki ni e ha tautolu a matakau ne o hifo, ke fēfē ke kumi lagomatai atu ke he Heart Moves ia, ke fēfē ka ha ke fakafano mai e tau tagata ke fakaako he falu he tau tagata ha tautolu a motu, ke taute e fakaholoaga ia ke lata mo lautolu kua fita ni he moua e tau gagao pikitia. Pete ni kua loga e tau fakaholoaga ke he motu, ko e manako ke gahua fakalataha ke putoia oti e tau tagata ke he tau puhala faofao tino, mai he tau fanau ikiiki ke hohoko atu ke he tau mamatua, ka e nākai fakamahino ni ke he tau tagata sipote. Ko e taha mena lahi foki kua onoono ki ai, ke lata mo e taha maamaaga ke he tau faahi ne ua, ke felagomataiaki. To liliu mai a mautolu he fonoaga ia, kua fita ni he fakatutala e tau faahi ne ua, ke taute e taha pepa tuga ia ko e Memorandum of Understanding. So ko e pepa ia ka ha ke onoono fakalahi he tau faahi gahua, ko e heigoa e tau mena ne kua maeke ke lagomatai, ke lata mo e ha tautolu a tau tagata he motu. So kua fita ni e pepa ia he magaaho nei he kamata e mautolu, kua drafted, ka ko e fakatalitali he magaaho nei ke liu mai ha mautolu a ekepule ne fakalataha atu mo mautolu he fonoaga ia, ha ko ia ka fakahoko atu e tau manatu ne kua moua mai he fonoaga ia ke he haana matakau, mua atu ke he matakau a sport, he ha ko e mena ko e ha maua, hoko atu e faahi malolō tino, nākai la fakatutala ia foki, ha maua mo e ha maua tau takitaki gahua, ke he higoa he tau mena kua mai ke he faahi malolō tino ke lagomatai atu ke he faahi sport. Ko e fonoaga nei ne talahau ai kua fakamatapatu he matakau malolō tino he lalolagi, ko e WHO, pihia foki mo e SPC, tau fakatufono ha Australia mo New Zealand. Ko e aho i neafi ne kua fakamavehe ai he tau tagata Toga e Patuiki ha lautolu ko George Tupou ke 5-aki. Kua mate ai e Patuiki ki Hong Kong ke he faahi tapu kua mole, mo e kua fakatokatoka ai e taha fakalilifuaga pauaki ma haana mo e tuku atu ai ke he haana nofoaga tumau ki Malaekula. Ko e tanuaga nei he tau Patuiki he motu ko Toga. Kua loga lahi e tau tagata ne kua hoko atu ke he tanuaga, fakalataha atu foki e tau lilifu mai he tau kautū i fafo, mo e kua hoko atu ai foki e lilifu Palemia ko Toke Talagi mo Peleni Talagi ke hukui ai e motu ko Niue. Ke he magaaho ne kua taute ai e tau fakalilifuaga fakahiku ki Toga, ne taute ai foki he matakau he tau matakainaga Toga he motu e taha fakalilifuaga ke he lotu Katolika i neafi, ha ko e manako ke fakalilifu atu foki ke he ha lautolu a Patuiki. Talahau e lautolu ne kua nonofo mai ke he motu, pete ni kua nonofo mamao mai ha lautolu a motu, lahi agaia e fakalilifu ha lautolu ke he magafaoa he Patuiki, mo e fiafia foki, ha ko e tau hikihikiaga ne kua taute he Patuiki ko Tupou 5, mai he takitakiaga e kautū mai he magafaoa he Patuiki, ke liuaki atu ai e malolō ke he fifiliaga he fakatufono ke he tau tagata. Kua amanaki ai e kautū ko Toga ke fakanofo ai foki ha lautolu a Patuiki foou, ko Tupoutoa Lavaka Tupou ke 6-aki, ke he aho Faiumu. Kua fai hikiaga fakatote ke he magahala fanafana he motu, ha kua kitia kua fakatumau ni falu a tagata ke fanafana, ka kua oti e magahala fanafana ke he matahiku he mahina ha Ianuali. Ko e mena ia ne kua fai tauteaga he faahi gahua leoleo, ne kua fakatutala ai mo e faahi takatakai motu, mo e kua tuku atu ai ke he fonoaga he tau Iki Pule, ke matutaki e magahala fanafana, ke hoko atu ke he aho 31 ia Mati. Talahau ai e hukui takitaki leoleo ko Ross Ardern, kua talia mo e fakamooli he Fono Iki Pule, ke taute pehē nei mo e kua mau amanaki e faahi gahua leoleo, ke fai peehiaga malolō ki a lautolu ne kua moua ka fanafana ke mole atu e aho 31 ia Mati, to fai fakahala ki a lautolu ia. Ko e manako he magaaho nei ke mailoga he tau tagata fanafana, ko e higoa ni e tau kakano ne kua fakatumau ke fanafana, kua lata ke mumui tua ke he tau matafakatufono. Kua amanaki foki e faahi takatakai motu ke fai fakaholoaga mo e falu a tau pulotu mai Niu Silani, ke taute e taha kumikumiaga fakamakutu ke he tau numela manu lupe mo e peka ke he motu. Ke maeke ai foki ke fai fakatokaaga ke lata mo e levekiaga mo e puipuiaga he tau manu nei ke he motu, ti ko e onoonoaga to taute e tau kumikumiaga ia ke he tau mahina i mua. Ko e pouli ne pō ne kua hafagi e fonoaga he tau tagata fakapuloa he Pasifika ke Pacific Harbour i Fisi, mo e tau talahauaga mai he takitaki a Fisi. Kua lata e tau tagata fakapuloa tala ke malikiti hake mitaki ke he tau puhala fakapuloa he tau tala ha lautolu. Kua malolō lahi e tau talahauaga he tau tagata tohi tala ke manamanatu fakalahi, nākai ko e onoonoaga ke he loga he tau tala, ka kua lata ke fakakite mo e tohi fakamooli e tau vala tala kua lata ke fakapuloa, ke ati hake e tuaga he faahi fakapuloa tala he atu Pasifika. Ne pehē he falu hukui, kua lahi e tua mo e falanaki he tau tagata ke he tau faahi fakapuloa tala, ko e mena ia kua lata ke manamanatu fakahokulo ke he tau gahua. Kua liu fakamanatu foki ki a lautolu ne kua fakapuloa tala, ko e tau vala tala nei kua lata ke fakapuloa mo e moua laulahi he tau tagata. Kua lata foki he talahau, to ha i ai falu magaaho kua lata ke hikihiki e tau puhala fakapuloa tala ke maeke e tau tagata ke falanaki ke he tau vala tala ne kua moua. Tokologa lahi e tau hukui ne kua hoko atu ke he fonoaga mai he tau atu motu he Pasifika, fakalataha atu ai foki e tau hukui mai i Niue. Ti ko e vala tala nei mai he tagata fakapuloa tala BCN News ko Mona Ainuu, ko ia ki Pacific Harbour i Fisi ke he magaaho nei. Hane fai kū fakahaga e tau koloa ke he tau fale koloa, mo e falu fale koloa kua pehē kua nākai fai paka falaoa, tau falaoa mata, nutolo mo e falu mena foki. Talahau ai he eisini vakatoga ko Falani Mokoia, nākai mule lahi e vakatoga ko e taha ni e aho he tōtōa, ha kua loka lahi e tahi. Mailoga foki he takitaki ke he tau gahua ke he uafo, ko e tau levekiaga mo e puipuiaga ke he tau momoui he tau tagata gahua ke manamanatu ki ai, mo e kua kamata gahua ke he vakatoga ke he pogipogi ni nei. Nākai maeke foki ni e vakatoga ke fai tauteaga kaeke kua loka lahi e tahi, po ke kelea e tau fuafuaga matagi. Pete ni kua mule fakatote e vakatoga, kua holo mitaki e tau gahua ke he aho nei, mo e amanaki ke moua mai oti e tau koloa ke lata mo e tau fale koloa. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, to liliu feleveia foki ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia. Good evening.